Dulur pencinta budaya, ya. Yo, khususnya budaya kuliner. Iya. Nah, jadi ini nih jangan dianggap wayang, anggap wayang nih. Oh. Hai dulur-dulur pencinta budaya kuliner, ya, pariwisata, dan tentunya bermacam-macam, ya, tradisi yang sedikit bisa kita angkat di program acara kali ini. Dan pecak biasonyo, ya, kito bakal ngangkat, ya, kali ini ado hal yang hubungan dengan kebanggaan kito, keunikan dari Palembang dan Sumatera Selatan. Dan kulo, ya, Wak Dolah, idak dewekan, ya, ado narasumber kito, ado Mang Amin. Iya. Sehat, Mang Amin? Alhamdulillah, iya, sehat. Dan ado jugo budak generasi mudo kito, Ocha. Ocha. Ocha dan apo kau? Iya. Bukan apo, oncak tu? Bukan. Bukan. Kan pakai N tu ado ni. Iya. Pakai K. Iya. Ocha, ya. Nah, Mang, di bulan Agustus ini, ya, sebelumnya kita sudah bahas mengenai kenceran, iya, ya. Telok Abang. Telok Abang, iya, ado budaya Palembang itu, panjat pinang, iya, dan juga pawai, pawai pembangunan, iya, ya. Nah, kali ini tentang kawannyo Telok Abang. Apo be, Mang? Bisa jelas, Mang? Jadi, setiap Agustus ni, yang ado di Palembang itu, yang kita sebut kuliner gitu. Ah, kuliner. Itu ado, kito ngomong telok dulu, eh. Telok boleh. Karena kawannyo, kan? Yo, jadi kaitannyo dengan telok. Iya, iya. Nah, ini namonyo telok pindang. Telok pindang. Pindang. Pindang ini misalnyo dibuat dulu misalnyo bumbunyo dari, ado asam jawo, bawang abang, bawang putih dan bumbu yang lainnyo. Ini dari asam jawo? Yo, jadi makonyo dio ni anu lah ini nah. Nah, ini. Hitam-hitam, nah, ya? Hitam aja nah. Iya, iya, iya. Ya. Jadi tapi bentuknya telok bebek ya? Memang ini ni telok bebek, bukan pecak bentuknyo telok bebek. Ini asal mulanyo telok bebek. Oh. Nah, jadi ini isinyo telok bebek? Iya, isinyo telok bebek. Ado telok burung, kalau telok burung kecil dio. Apalagi burung puyuh. Iya, kalian nanyo pulo burung siapo pulo telok itu. Nah, ya burung bebek tadi, ya, bebek tadi. Iya, ya. Iya. Nah, jadi terus kemana nih? Nah. Ini diolah berapo hari biasanyo? Berapo jam? Ini dak pulok lamo, Wak. Bukan cak di telur asin bukan? Eh, bukan, dak ado jugo. Nah, jadi ini tu. Kemudian, selain dari telok pindang ini, jangan kito misalnyo bayangkan pindang patin, pindang baung misalnyo, dak. Ini ni khusus, Wak. Khusus, jadi dio ni digodok make, direbus make ini tadi, jadi direndam ke dalam situ biar dio ni ngeresep. Oh, iya, iya. Nah, kemudian selain dari itu, ada telok ukan. Nah, sebenernyo yang unik ni telok ukan ini. Telok ukan. Jadi kalu misalnyo ado misalnyo generasi milenial ini nanyo, "Ini ni apo dio? Ini ni telok ukan." Aku pikir untuk nyimpen jin, Bang. Bukan. Pas buka, keluar Ocha. Iya. Kayo gitu, Wak. Sore ni kan pacak kayo gitu. Iya, iya, iya. Pacak. Ngapa bisa ada tutup gabus? Jadi mano? Telok ini, jadi telok ini, telok bebek ini ni dipecah kedua ini. Dipecah kedua. Dipecah, iya. Ujungnya. Iya. Palak yang pecah, kena laju nak tepung tawar kayak kau ni. Iya. Laju. Terus dia metu ke? Nah, tu, ya. Oh, metu ke galo misalnyo 10 kata lah. Iya. 10 metu ke galo. Terus dio ni diaduk, diaduk. Diaduk. Terus dienjuki kapur. Kapur yang untuk nginang itu. Kapur nginang. Untuk kapur sirih. Kapur sirih. Yo. Itu dak banyak, dikit ya. Dikit be. Itu untuk pengeras, Wak. Untuk ngeras. Ya. Kemudian dienjuk peresan air pandan. Nah, banyu pandan itu. Yang wanginya. Itu untuk wanginyo, yo. Ditambah sedikit garam. Garam. Yo, boleh jugo misalnyo ado yang suka misalnyo santan, silakan. Iya. Nah, kemudian sudah itu pacak ditambah sambal. Boleh be kalu awak nak selera pedes. Pecak mi. Iya. Jadi terus dimasuk ke lagi ini. Iya, iya. Dimasuk ke lagi. Makonyo kayak ado lebih. Makonyo wong Palembang di rumah-rumahnyo tu, iya, iya, kalu di dapurnyo tu ado misalnyo cangkang-cangkang telok ni, itu terguno kan? Bakal inilah. Untuk isi ya? Iya, untuk inilah kan. Iya, iya, iya. Jadi serep jadinyo tu. Iya. Bisa tahan lamo namonyo cangkang dipakai? Iya, cangkang ini tahan lamo, bertahun-tahun. Apalagi dijingok ibarat itu nah. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Puluh-puluh tahun. Iya. Lah, eh. Terus itu. Nah, sudah dimasuk lagi supayo dio ni dak ado metu. Iya. Ditutuplah dengan gabus. Ah. Nah, dio ini dikukus bukan direbus. Jadi tegak mak inilah dio ini nah, di kuali tu. Iya, iya, iya. Supayo dio ni tegak, misalnyo tegak nian mak ini. Nah, di kanan kirinyo ni, di buntelan ini ni dienjuki jarit basah, Wak. Jadi ini ni dienjuk jarit basah di sini ni supayo dio ni tegak mak ini nah. Jadi setiap dua, sepasang-sepasang tu? Tidak, misalnyo kuali tu muatannyo 20 misalnyo. Iya, ada jarit basahnya. Itulah, ada jarit, oh, iya, iya. Iya, jadi ada sekat-sekat dia, eh? Iya, jadi dia tegak mak inilah. Dikukus. Dikukus, bukan direbus. Berapa menit itu kukus? Kiro-kiro 10 sampai 15 menit lah. Tidak sampai seharian, eh? Dak sampai, kalau seharian pulo pening palak nunggu. Wong kita ni kan hebat. Ngapo harus pakai gabus, Bang? Iyo, karena tutupnyo ini, kalau dio pakai kayu keras. Kalau dipakai apo, lem? Tidak pacak. Tidak pacak. Tidak pacak. Kalau lem juga dia makan nyoca kalau pakai lem. Mak mano tu? Lem itu sudah gunakan bahan kimia. Ini kan bahan alami. Ini alami, gabus ni. Gabus, ya. Ya, terus ini, Mang. Pokoknyo wong kita ni memang hebat, Mang, ya. Jadi, apa namanya, inovasi, ya. Yo. Jadi kalau selamo ni makan telok biaso bae, nah, itu olahan. Mangkonyo itu, Wak, kito ni di 2019, kota Palembang ini ditetapkan sebagai kota kreatif Indonesia, juara satu. Alasannya banyak makanan yang aneh-aneh. Iyo, kareno kreatifnyo wong Palembang. Nah, kemudian misalnyo ini kito ngomong soal telok menelok, lah sudah, ya. Iya, iya. Ado lagi, Wak, Palembang ni. Ini yang dinamoke lemper sepit, Wak. Lemper sepit. Ya, ya. Lemper ini cuman ado di bulan Agustus dan bulan puaso. Nah, ngapo dio lemper ini dinamokan lemper sepit? Galak dio balapan, speed. Eh, bukan. Wak nak ngongkon aku balik. Iyo. Ada nama sepit itu kan? Setahu aku sepit itu cepet. Karena dio terjepit mak ini, Wak. Oh, betul. Iyalah, Wak, nah. Iya, iya, terjepit dah ini. Iya, iya, iya. Nah. Iya, iya. Jangan Wak kata ke wayang, Wak adu-adu mak ini. Oh, tidak kenal. Iyo. Iya, iya. Nah, jadi ini namanya lemper sepit. Heeh. Karena dia terjepit ni. Dulu bukannya karet. Kalau karet ini, misalnya dientak dengan misalnya api, lumer dia. Jadi ini tali dari batang pisang. Eh? Tapi ini ngapa dak pacak, mungkin setelah jadi sudah jadi, jadi dia ni mak ini, Wak. Inilah yang disebut tawakal, Wak. Iya, iya. Ada utak, ada akal. Benar. Iya, iya. Ado harus inovasi tadi. Yo, jadi sudahlah nak ini. Dibakar dulu. Barulah dio ni diinjuk jepitan ini, diinjuk karet. Oh, jadi kalau dulu memang dibakar. Dijepit nian. Tadi teraso nian iwaknyo. Iya. Aku ni, Wak, eh. Iya, aku ni tinggal di Depaten, Wak. Daerah Sekanak situ, tempat membuatnya. Jadi dulu, limo rumah dari rumah kami tu, eh, tukang muat ini nah. Namonyo tu Noni. Noni? Bicek itu tu. Bicek Noni? Yo, anak Cik Yu, eh. Oh. Yo. Sekarang generasi masih ada muatnya? Katek, dak katek lagi, Wak. Jadi ini ni kagek ado kekhawatiran aku sebagai misalnyo wong Palembang, ya, lambat laun misalnyo ni kagek akan digerus, Wak. Tergesur dio ni, Wak. Benar, benar. Kalau misalnyo dak ado misalnyo rajin kito misalnyo ngangkat dio misalnyo melalui YouTube, misalnyo ngangkat dio melalui media-media sosial lainnyo. Atau buat pelatihan-pelatihan. Iyo, misalnyo tentang lemper sepit ini misalnyo, ya. Nah, itu tadi kekhawatiran aku, Wak. Itu. Ngapo wong-wong tertentu bae misalnyo yang galak dengan misalnyo makanan ini, lemper sepit ini misalnyo. Iya, iya, iya. Nah, ini kan terbuat dari bahan ketan ini. Ketan. Ketan yang dienjuki santan kelapo, kemudian dienjuk garam sedikit, nah, lalu dibuat, dimasuklah di sini. Nah, ini bentuknyo lupis, seperti lupis. Nah, inilah. Iya, iya. Rasonyo apo rasonyo? Rasonyo gemuk, Wak, ini. Gemuk. Kayak kito, kau sebagai apa? Pencicipan, ya? Ya, gemuk, Wak. Dia tu kalau nak dicicip. Iya. Gemuk dia ni. Jawab dolar ni lah, nah. Dia belagak tu. Iya. Tapi ini cindo. Iya. Nah, itu kilo, kilo. Jadi, tigo ini termasuk telok abang tadi, ya. Ada telok, ada telok ukan, ada telok pindang. Telok pindang, telok ukan, apa? Lemper sepit. Lemper sepit, bukan kertas sepit. Bukan, lemper. Kalau dia ni lah dibungkus godong ni namanya lemper, Wak. Bukan ketan. Nah, dio bentuknyo misalnyo pecak lontong, nah, dio isinyo. Walaupun dak katek isinyo. Dak katek isi, tetep ya, kalau misalnya ketan dimasak di godong namanya lemper. Oke. Udah, Mang, kalau macam tu kito cuba ke yang asli. Dia tu, Wak, dia tu, Wak. Baik, kita cuba ke yang mana dulu? Kita mau buka ketan, Mang. Kau nak mau buka apa? Nah, ajalah. Bukalah. Nah, dia tu, Wak. Mak cara buka, Mang? Ya, buka biasa, ya, nah. Iya. Nah. Nah. Kita cuba ke, Mang. Nah, eh. Kita tengok. Nah. Bukan nengok gambarnyo, iya, nengok isinyo. Apa samo dak dengan bingen kan? Insya Allah samo, Wak. Heeh. Rasa. Oh, ada bau pandan itu lah teraso. Rasa kapur tu. Nah, bau pandan ni. Ijo. Nah, inilah uji wong. Inilah kalau misalnyo kito milih baju, nak warno apo? Inilah ijo telok ukan. Wah, ijo telok ukan. Iya, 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 iya. Kalau ijo godong ini. Iyo, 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 iyo. Kalau ijo burung serindit, yang kayak warna burung itu. Iya, iya, iya. Buka itu, kawannya tu makan ketan. Nah, Wak, nah, coba makan dulu. Nah, coba. Dak, si Ocha dulu kita ngicip. Ocha ni belum pernah, aku dak belum pernah. Oh, makan. Anu dulu. Ah, cobolah, apa raso ke mano? Oh, nah, coba ya. Nah, raso ke mano? Kalau men aku demen. Heeh. Mano salah sih ya? Mano kau raso? Cak ager apa? Puding? Mano kalau mirip serikayo. Raso telok. Iya, raso telok. Bukan. Makanya namanya telok ukan kau ni. Iya, eh. Tapi raso telok, bukan. Telok ukan jadinya. Campur-campur. Iya. Iya. Oh, jadi dia ni hampir mirip sekayo yang tak ado manis. Nah. Mirip sekayo ni, mirip. Terus ini, ini apa? Lemper sepit tadi. Rapi yang buat ni, Mang. Rapi sebenarnya. Ni, no, pakai necis pulo, cuman model kan. Ini model kan gini. Harusnya pakai lidi ni. Makai anu, makai uji wong Palembang sujen. Oh, sujen. Ayo. Nah, oh, ada isi, Mang. Cak lempeng ni. Nah, ini di cak lempeng nian. Iyo, dianunyo, dimodifnyo ini. Ah, coba ni, coba. Dia, itu, itu, itu. Itu ketan, isinya tu. Kawan tadi makan lemak ni. Nah, nah. Coba dulu kau tu. Kalau kau galak, dibelikenyo apa kau ke? Nah. Nah. Lemper. Lemper. Tapi dibakar. Iya, iya. Iya, iya. Terus kita coba ini. Ya, itu tadi telok ukan tadi, Uwak ni. Sama dak? Nah, hai, semangatnya, Wak. Tengok Wak makan itu. Ya, memang harusnya ado kawannya ni. Iya. Nak makan nasi, ketan, boleh, kue. Iya, iya, boleh. Nah, sikok lagi ni, ya. Nah, itu buka telok, aja. Nah, telok itu telok pindang, cobalah pindang. Makan ni. Ya. Raso pindang apa lagi? Ikan? Ya. Namonyo bae. Kau bayang bae, kalau kau nak pengen raso pindang tulang, apa yang raso pindang tulang? Ini, Mang, pacak, Mang, untuk seminggu, Mang. Pacak. Setahun jadi, pacak, Wak, dijingok iyo bae. Bukan, dibuka dikit. Nah, iyo. Makan nasi, buka dikit, makan nasi. Iyo. Ambek baunyo bae. Iyo. Itu tadi setahun bae pacak. Wangi-wanginyo bae. Nah, nah. Kau ambek ini. Apa beda ngerebusnya samo dengan ini, Mang, pindang? Rasonyo, apa rasonyo? Nah, ado masinnyo, ado masemnyo. Mana sih? Nah. Ada masinnyo, masemnyo. Mirip telur asin. Itu bedanya telur pindang dengan telur asin. Raso pindang lain. Nah, leceh kan? Dari namonyo dia lain. Nah, kamu pasti penasaran kan? Nah, makonyo ke Palembang. Iyo, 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 iyo. Ini bulan Agustus bae banyak jualan ni. Ya? Iyo. Palembang. Bulan lain katik. Alhamdulillah. Gemuk, Mang. Iyo. Gemuk manis. Ini bedanya telur pindang sama telur asin apa bedanya? Lain, kalau telok asin itu dio rasonyo masin itu, masin tok bae, katik raso lain. Masin-masin bae itu. Yo, karena dia membuatnya itu memang direndem dengan air garam. Oh, kalau yang ini masaknya mana, Mang? Ini tadi masaknya tadi yo pindang tadi ada. Oh, campur di ketan, Mak. Yo, bawang putih misalnya ada. Campur di ketan, Mak. Ado asem, ado asemnyo misalnyo. Boleh dibuat tadi misalnyo. Nak pakai raso pedes boleh misalnyo dicampur cabe. Itunyo tu pado waktu memprosesnyo tu. Iyo. Yalah kalau macam itu ya, dulur-dulur galo-galo sudah banyak tahu mengenai kuliner khas ya Palembang di kala bulan Agustus atau bulan puasa. Bulan puasa juga dong. Puasa. Ya. Terus, untuk merayake Dirgahayu RI, ulang tahun HUT RI, ya, ini biasanya dijajakan di Jalan Merdeka, ya, jalan utamo, di dekat kantor wali kota. Ya. Terus banyak jugo ketika pada saat ado bidar, ya, jualkenyo. Nah, jadi kalau pengen nyobo ini, di bulan Ramadan, ya, bulan puaso, samo di bulan Agustus. Ya. Tapi kebanyakan di bulan Agustus yang jualnyo, ya. Ya, betul. Jadi tetep nonton program acara kito yang ngangkat budaya, kuliner, ya, pariwisata, tradisi yang ada di Sumatera Selatan untuk dulur galo-galo, tentunyo di program channelnyo Wong Geron.